Beeri, yaadin no laabu ra boro si koy ga goy, ni mana du fondo hino do, kaŋ ga naŋ ni ma ni goyey te. Wo-din sabbay ra, za kaŋ iri n'a feeri, zama sata iri mana feeri kala WhatsApp boŋ, iri ga care hã, borey ga tu kayna kayna, kala a ka ga to nangu kaŋ iri na boro boobo daŋ a ra, laabu boobey ra. To, wo-din nangu kaŋ bora kulu go a ra, dottijey go a ra, bayraykooney go a ra, bora kulu dumey go a ra, hinay kaŋ a si hagu borey ma goro, i mana koy ka bangandi hino se, a ma yadda nda goyey kaŋ yaŋ iri go ga ba iri ma te. Wo-din ciine ra, iri ceeci ne wo Nizeer hino borey ga, i na iri no tira kaŋ na iri no fondo, iri ma iri goyey wo sintin, mate kaŋ day iri sata, iri na iri nufey sinji nd'a. Iri du tira din mo za annasaara jiiro 2018 no iri du tira din Nizeero ra. Amma laabu boobo yaŋ kaŋ ra a go, cindo do ngey tirey ngey kaŋ go i ra, Mali. Amma laabu boobo yaŋ go no kaŋ ngey mo i sintin day, tira mana to i kambe ra jina, amma i na sooley ba ngey mo te. Iri ga saabu sata Acigaabeero wane jine bora se da balbata wo kaŋ a te se. Iri ye ga ka iri bumbo do, Hajiya Amina Sayni, kaŋ ga ti kaŋ borey ga bay nda Mali wande, Hajiya Mali wande. Hajiya, iri ga ne iri ma haŋ kaŋ no iri jine bora ci, kaŋ ti Aminu Saalay, sata wane sanney kaŋ ma ga no iri sata sinji. To, iri ga ba ni ma bangandiyaŋ te iri se, da balbatayaŋ te iri se sata wane ciine, fondey kaŋ yaŋ sata go ga gana, burkutu, nufey kaŋ jine bora ci iri se, da sooro-soorey kaŋ yaŋ sata go ga te, kaŋ ga naŋ nufey da muraadey kaŋ ma ga iri sata te, iri sata ma du ga to i ga. Hala ba iri ga sanno taŋ ni se, iri ga bangandi boro se kaŋ Hajiya kaŋ ga haggoy nda wayborey da zankey wane sokolango wane misa. To, madalla. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iri ga saabu Irkoy se, iri ga saabu mo iri wane jine borey kaŋ yaŋ kande iri neewo. Hala iri ga to day faakara ga day, iri ga tamma sata wo day, sata no kaŋ a te hunkuna wallambaabu nango kulu. Da i ne wallambaabu mo, nga ga ti logo kaŋ i ne kande korfo. Yaadin ga hari no kaŋ go nango kulu. Iri ga ba mo a ma bisa yaadin. Sata wo day manti kala sata no kaŋ iri wane naamey, ngey no sata ga bangandi. Zama iri di kaŋ sohõ zaamaano wane iri go ga te daama. Amma may yaŋ se iri go ga ceeci ga faara ka dira, ka ti borey kaŋ yaŋ ga kaayi. Zama ba sohõ hunkuna iri wane zarma ciina wo, a te safu kaŋ ga to ba 20. Laabu kulu, wala i ma ne kwaara kulu, ni ga maa da ni haray borey salaŋ, manti ni haray borey no. Waato mo manti yaadin no. Bora kulu sanni fo no kaŋ i ga salaŋ. Hunkuna iri na naamu hinne sambu ka te gaabi gumo, iri ga ba ka iri wana furu. Yaadin ga, ni di hari no kaŋ a zuru a ra no borey go. Iri ga ba mo, Irkoy din ga boona ra, a ma si kay nangu folloŋ, laabey kulu ra no a go. Da ni sambu day waana-waana, sohõ iri wane darapo wo, ni di laabu boobo darapo no go a ra. Yaadin ga, iri ga bay kaŋ laabey din kulu kaŋ darapey go a ra, da haŋ kaŋ laabey kaŋ yaŋ darapey si ra kulu, yaadin ga, gaa beero a go no a ra. Da i ne zagu banda mo, yaadin ga hari no kaŋ ni go ga te. Ni ga hin ga zagu ni banda, ma di hala a go ga te. Iri di kaŋ a go ga te. Zama hunkuna, da ni na sambu day Ɲamay kwaara ra hunkuna, ni si hin ga dira ce da afo ihinka, da boro 10 no care banda zanka yaŋ, ni ga di iri naamo afo ga. Yaadin ga, barmayyaŋ sintin ga te. Iri ga ba kaŋ iri naamo borey ma no gaabi gumo. Laabu kulu nga naamo no a no gaabi. Waati kaŋ i ka ka i no ngey naamey, waato bayray no mana wasa se. Iri na iri wana jisi ka i wana sambu. Hunkuna iri wana din ga no i go ga koy ga neera ka ngey riibayaŋ te. I go ga hay kulu te. Da goy fo no iri te ne iri wo iri ne laabo ra, iri mana sambu hay fo. Amma ngey wo i na sambu i koy ka beerandi. Tantabal fiti day iri ma cina. To, ngey wo da i na sambu ne ko kulu i ga te yo fu. To, yaadin ga, iri wana no i go sambu, iri bayray yaŋ bumbo no i go sambu koy ga bay nd'a. Wo-din no iri ga ba kaŋ borey ma faham nd'a. Gaara yaŋ kaŋ borey go ga te, zarmay ne gaara kuuku, i ne nga no ga jeeri ize. Insha Allah, ma kaanu mo kaŋ iri koy teeyaŋo ra, iri ban ga, ga Acigaabeero haŋ ga te. Wallahi, kala day a ma to nangu kaŋ iri ga ba. Ba iri si no, iri wane izey ga a te. Da iri wane izey si no, i haamay ga a te. Zama iri mo boro fooyaŋ ka fara, iri du ka go. Yaadin ga iri mo ga ba, iri dirawo banda i ma ne, wallahi, boro filaana yaŋ, hayo wo ngey no n'a soola. Zama boro yaŋ na hari boobo soola ka dira. Iri go albarka ra, amma ngey wo kaŋ na soola mana furo albarka ra. Amma hunkuna iri wo furo Gaabeero albarka ra. Zama sohõ laabu kulu no ni si koy ka ne ga te yaŋ. A si ne ba nangu folloŋ, nangu kulu kaŋ ni koy day day, ni jinde bumbo no ga naŋ kaŋ i ma ne, wallahi, boro wo koy, ay ma a jinde nangu fo. Man no ay ga maa a ra? Yaadin ga ni kaa ka gar kaŋ say caabu no ni maa a ra. Yaadin ga wo-din se no iri ga ba hunkuna iri ma kay ka tangam iri bandey se. Iri ma kay iri bandey se ka tangam, zama hay kulu kaŋ ni di ni go ga te, da day ni si ga te a baara, to, ma tabbatandi da a si ga te. Hay kulu kaŋ ni di te ya, kulu a ga te han fo day no. Wo-din no iri ga ba kaŋ bora kulu ma kambe daŋ care kambe ra, a sinda ne, a sinda ne. Nangu kulu kaŋ Acigaabeero go, bora ma hin suuru. Nangu kulu kaŋ borey go, borey ma hin suuru. Da boro fo sambu, da a si kaanu, araŋ ma gisi ka hanse, araŋ ma dayday. Yaadin, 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 kala iri ma kaa ka iri kambe daŋ nango kaŋ iri go ga miila iri ma kambe daŋ. Nangu kulu kaŋ kwaara ize go, a ga kaa, fooro din ma te a jine. Ifo se, to, kay a si te yaadin? Hunkuna a yaadin a ga te no. A ka gar bora kulu yaadin no. Hay kulu kaŋ ni mana te a din si furo albarka ra. Iri ma ye ka iri ma albarka. Soole-sooley nda sijirey kaŋ yaŋ Acigaabeero go ga te, kaŋ ga naŋ nufey din a ma to i ga. Sanda soole-sooley kaŋ yaŋ ga naŋ ciina, baahurey, yaadin mo no koyne naamey nda yeesu taray, naamu hanno bine, naamu hanno naburey, alsilaamey no da ni ne naamu kulu, i si guna ka naamey kaŋ yaŋ i ga waafaku si ne din wane diina kara donto. Wo-din, dumi kulu wala bine ciine kulu no gonda naamo ne wo-din. To, soola-soola fo din yaŋ no Acigaabeero si ne go ga te, ma se i ma ciino ba wo-din da yaŋ do haray day kaŋ ga himandi yaadin. To, sooley kaŋ Acigaabeero go ga te day, afo day iri kunda no kaŋ ga borey margu. Da day i ne borey marguyaŋ mo, boro ga bay day kaŋ sijiri hanno go ga wane. Ihinkanta, ay ne, hayo, a mana tugu day hay kulu kala farmi nda kuray. Farmo nda kura din kaŋ borey hantum, kaŋ borey kaa ga gar. Boroyaŋ zambukoy go no kaŋ hunkuna, i baayaŋ kulu alfariyaŋ no, i baayaŋ kulu mo kurkoyaŋ no. To, Gaabeero gonda anniya kaŋ nga ma sanka sambu kaŋ laabiizey nga ma bora kulu margu care ga. Yaadin ga Gaabeero hunkuna da ni ma i ne kwaara filaana Gaabeero, ma ganda kar kaŋ ni wane no. Manti bora din wane no. Manti boro folloŋ wane no. Sata no kaŋ bora kulu marganta ga a ra. Iri wo, iri mana boro kulu kabiya. Boro kulu kaŋ ga ba, bora ma kaa ga furo. Borey marguyaŋ. Madalla. Borey marguyaŋo lalle. Borey margu ni di, man naŋ ay ga tama Irkoy burcina. Araŋ mo, Irkoy ne zeere. Yaadin ga a kulu marganta. Soola, soola ra no a bara. Zama i kulu iri go ga soola no ka koy ka te. A go, insha Allah, zirge kanda. Sohõ iri kaa ga to iri wane baabo ga kaŋ ti Abbas Isa, Abbas Bakuru Watira. Abbas, hããyaŋo kaŋ go no ga ti, iri ma ma mate kaŋ no din bora na nufey nda sababey kaŋ ma ga no iri sata beero sinji. Yaadin mo no iri ma boro mate kaŋ iri wane ɲaŋo te. Iri ga ni hã, Acigaabeero kaŋ za 2016 wala bine za annasaara jiiri 2016 ga no iri sinji. Zama da iri laasaabu ba day, yahuudi day, da ga koy to jiiri 4 day no ciya. To, ifo no ga ti goyey, yaani kookaray kaŋ sata te, da kookaray kaŋ sata go ga te, kaŋ yaŋ go fonda ra, da wey kaŋ yaŋ a ga ba a ma te? Bismillahir Rahmanir Rahim. Naari din fo gumo gumo. Ay ga di kuma mo kaŋ se i ga ne Sunna TV. Ay ga i fo gumo gumo. Ayneha, Acigaabeero goyey kaŋ a te, i n'a sinji ka sohõ. Acigaabeero, a na goy boobo te, a na kookari boobo te. Acigaabeero sintina day, a sinjiyaŋo banda, a te hari kaŋ ga naŋ borey ma care bay, borey ma care hindo bay. A te hari kaŋ ga naŋ Ayneha yaŋ bay kaŋ ngey ya Ayneha yaŋ no, bay kaŋ sanni kaŋ ngey go ga salaŋ wo, wiiza ma te ihenna no. I ma bay kaŋ ngey wane naamu boobo yaŋ kaŋ boro fooyaŋ go ga faaru nda nangu fo haray, ngey n'i furu, amma Acigaabeero wo, a ka cabe kaŋ i mana hin k'i furu. Acigaabeero te hari kaŋ ga naŋ mate kaŋ ma di wala ni ci nd'a, hõo, nangu kulu kaŋ boro koy, Ayneha wo kay, Ayneha Zarma Soŋay Dendi, nangu kulu kaŋ ni koy, iri wane boro biila me ra, ni ma te. Nangu kulu si no kaŋ Acigaabeero, a wano si, wala a wano sinjo si no. I go ga care hindo bay, i go ga care gomna ra, i go ga te hari kaŋ ga naŋ ɲayzetaray ma dogu, i go ga gurjay mo lakkal kanay ma ka, laabu kulu kaŋ ra ni go. Wo-ne Acigaabeero no a te. Acigaabeero, nga no ti sata jina kaŋ na borey margan Musée ra wala Jaado Seeku. Annasaarey jiiro kaŋ se i ga ne 2018, i na naamuyaŋ, i na borey margan Jaado Seeku, kaŋ boro kulu kaŋ no nga wo, Ayneha wone naamu beerandi, ni ga ba ni ma bay, i ka. Handi mo no sintin kaŋ hongo ni si zanka hinka hinza guna, ni si iri wane naamu gar i ga, zama handi no Acigaabeero ne borey se, batu kulu kaŋ ga te, borey mo ngey naamey, i ka nda ngey naamey. Zaara kaŋ sohõ din borey ga saayi te bera ga ne, wala teera-teera, hongo batu kulu no si te, hiijay kulu no si te, hiijay wane nango ga te dumbo kaŋ i si ne kala i ma si te hay kulu kala iri wane naamey, mate kaŋ i ga ngey huwey taalam nda, mate kaŋ i ga ngey bankaarayey daŋ nda, mate kaŋ i ga ngey turey te nda. Wo-din te gomni no, zama borey kaŋ go ga turu za day no, kaŋ a ra no i ga ŋwaari. Turu taji ka, i ganji ŋwaari, mo wo i go ga ye i wane turey din ga. Ngey mo ga du hari kaŋ ra, i ga du hari kaŋ no ngey wane, ngey naamo ba wane. Haniize yaŋ go no, kaŋ maayaŋ go no, kaŋ hala ba iri Allaha no ga ci no ga ka. Haniize yaŋ go no, kaŋ iri maayaŋ no, iri si bay. Amma Acigaabeero te hari kaŋ naŋ i ma bay. Handi maayey kaŋ iri ga ne Hawme, Feeriyaŋ, Ceekoy yaŋ kaŋ iri do iri izey, i si bay boŋ wo day. Wo borey din ne, zama i kulu maa fooyaŋ no, zama alsilaamtaray maayaŋ go no, maayaŋ kaŋ naŋ boro boŋ faham, kaŋ wo kaŋ si ni hanno wo day ya-cine filaana a go no. Hey, Acigaabeero go ga sijiri, kaŋ Alkuraano kaŋ borey go ga caw kaŋ go diina, i ma fassara Ayneha sanni ga, Zarma Soŋay Dendi sanni ga, kaŋ boro kulu kaŋ no ga waani caw, i ma, a ga hin ka Alkuraano din te. Wo-din se, ay go ga jinde daŋ borey ga, boro kulu kaŋ no ga canse addiina se, i ma Acigaabeero gaakasinay, a beeraykoyni no, a arzakakoyni no. Boro kulu kaŋ go ga canse addiina se, a ma kande Acigaabeero se gaakasinay, kaŋ ga naŋ Alkuraano fassara, i ma du ka te, i ma du ka gasandi. Kaŋ manti Alkuraano hinne, hadiisi yaŋ, aaya yaŋ kaŋ boro beerey ga borey anfaani, i naŋ borey boŋey feeri tonton addiina fonda ra, Acigaabeero na sanni sambu kaŋ ngey ga wo-din fassara Ayneha sanni ga. Ay si hin ka ci hayey kulu kaŋ Acigaabeero a te, Acigaabeero, Aci wo, Ayneha sanni, Dendi sanni gaabeero. Boro kulu bay gaabeero ya, Ayneha sanni ra. Acigaabeero wo, a maayo hinne wasa. Wo-din banda mo, Ayneha mo no tun, waato din borey si yaaru, amma Acigaabeero ka ga cabe Zarma Soŋay Dendi se kaŋ wor kulu naamu follonka no, nangu kulu kaŋ wor go. Sudan no wor go, wala Burkina no wor go, Niger no wor go, wala Nigeria no wor go. Wor kulu naamu follonka ize no, wor kulu kaayi follonka ize no, wor kulu sanni follonka no go ga salaŋ. Wor ma sanno din batu, wor ma naamey din batu, wor ma kay care se ɲa fo, ba fo, zama handi no nangu kaŋ a go ka to, hala mate wo-din no ni ci ni boro ni ce dama ra, kulu hasaraw no ni se. Wayno no tun, iri ga hin ka ci i se, Acigaabeero goyey kaŋ a te, amma i boobo yaŋ go no, kaŋ lakkal si k'i gaayi, kala da iri go. A boori, iri ma mate kaŋ iri wane baabo na Acigaabeero wane goyey, kookarey kaŋ a te no, iri kaŋ yaŋ ga, iri kaŋ yaŋ go fonda ra, da iri kaŋ yaŋ ga ne ga ka. Sohõ mo iri ga to iri daŋ kusino do, Munaadi haray ban. Munaadi haray ban, boro no kaŋ ceeci ni ga, ni ma du ka fay mate kaŋ no i bora salaŋ i konda, feeri mo sijirey mate kaŋ no i ga mana ɲumo, ma haziya ma di wanda saranda, da hay kaŋ no din bora wani yare ma kanta ba se isa, zuba wuci, da ni gonda tontoni kaŋ ni ga tonton sanney mo, iri ga ba ni ma tonton wo-din banda, Iri ga ba Qur'ana wane misooni boŋ no, iri ga ba ni ma barmata kaŋ iri te ni se, ni ma tonton te mo banda. A'uzu billahi mina shaytani rajim. Iri ga Habibullahi, ay ga ni fo nda goy, da Sunna TV, maakadiyo kaŋ go ga kookari alsilaamataray wane fonda ra, da iri wane naanay kaŋ ga waafaku nda addiino fonda ra. Iri ga i fo nda goy gumo, Irkoy ma konda i wane nufo jine. To, A Ci Ga Beero, danga mate kaŋ ay wane jine borey na ci nd'a, tontoni beeri fo si no kaŋ iri te. I barbata ra, i na haya kulu filla borey se. Amma iri wane nufey ra, ay ga tonton kayna A Ci Ga Beero, za i na feeri, i na feeri no kaŋ ga naŋ nangu kulu kaŋ ay ne hã go ndunnya ra, i ma margu. Zama iri guna hunkuna, boro yaŋ go no i ga miila Niger hinne no ay ne hã go. To, ay ne hã go, wongu no borey karkasay. I go iri wane boro bi laabu wayna kaŋay me a me ra no i go. I go Niger, i go Bénin, i go Burkina, i go Mali, i go Sudan, i go Nigeria, i go nangu kulu, i ciina mo go i se. To, A Ci Ga Beero nufey, nangu kulu kaŋ ay ne hã go, a go k'i looti ga ka, g'i te goro boŋ folloŋ, i ma te diraw folloŋ, bora me a me. A go nufey ra, A Ci Ga Beero, iri wane zamaani kaŋ se i ga ne YouTube nda Google, A Ci Ga Beero sanniizey. Nga nda A Ci Ga Beero jine borey, i go care ra, i go g'i hantum. Iri wane zamaani kobolo kaŋ ci fafalay mo, da daarutaaray mo, kaŋ ci, d'i ne fafala, nga ga ci danga mediyey, da daarutaaru ga internetey, i kulu, i go ga kookari kulu te, kaŋ ga naŋ iri wane ay ne hã sanniizey ma baafunay. Woodin banda, i go ngey kookaro ga, i na dudal yaŋ feeri, kaŋ nangu kulu kaŋ ay ne hã go, d'a ga ba a ma faham nda ay ne hã biiriizey. Biiriizey na dudal yaŋ guna kaŋ i feeri kaŋ borey ga caw, ga du ga faham nda ay ne hã hantumo. Zama ciine kulu, d'i si a hantum, ciina din a ga daray day. Woodin se no A Ci Ga Beero jine borey ga margu, i di kaŋ ciina din hantumo jaŋ a se. Woodin no go ga naŋ sanni boobo go ga daray iri se. Woodin se A Ci Ga Beero go ga ngey hina kulu te. Dirawey ra, iri gonda kookarante yaŋ, Irkoy ma albarka daŋ i ga. Ciini nda zaari, i go dirawey din ra, i go ga hantum, waati kulu, i si farga. To, hantumo din ra, kala mo ka ga go, i ne sohõ iri ciina, a beeri. Hay kulu kaŋ beeri mo ga ba diina kaŋ ga a se din. Hantumo, a ma te Alkuraana da ni na guna, a go iri wane sanno ra, mate kaŋ a go sanney kulu ga. To, A Ci Ga Beero na i na care guna, i margu, i waafaku ngey ma Alkuraana din bare hantumo ga te zarma sanni, kaŋ da nga waani zarma sanni biiri, za ni na sambu, ni ga bay haŋ kaŋ Alkuraana go boŋ. To, woodin se i go dirawey din ra, dirawey din mo sohõ no i na sintin. Kaŋ i na sintin mo, i go ga hã al'umma ga. Zama da i ne alsilaamataray wo, a ga bora kulu guna. Zama iri si kala alsilaamataray wane laabu ra, woodin se a ga bora kulu guna. A Ci Ga Beero borey na kambe salle, i na ngey zollayzey sambu, i go ga ceeci, nangu kaŋ borey ga ngey gaakasinay sambu, gaakasinay ceeci. To, lalle, Irkoy bumbo boona ra, iri sintin ga du boro yaŋ kaŋ go ga iri gaakasinay. Zama goy no, goy beeri no. Goy mo no kaŋ ga alwaati sambu. Goy no kaŋ jama no a ga margu. Zama alfagey kaŋ yaŋ goni alfagtara ra, iri ga ba i boobo. Borey kaŋ yaŋ ga goni iri wane ay ne hã hantumo ga, ngey mo iri ga ba i boobo. Borey kaŋ yaŋ ga goni koblo way wane kaŋ ci ordinateur, kaŋ ga faham nda ordinateur, nga mo iri ga ba i boobo. To, woodin se, hayey kulu kaŋ iri ga margu, hari yaŋ no kaŋ ga hã no i boobo. A ga hã gaakasinay boobo. To, woodin se iri go ga hã iri wane ɲaafursiney ga, kaŋ ga iri wane maakadiyo wo guna, kaŋ se i ga ne Sunna TV. Nangu kulu kaŋ iri go ndunnya ra, da i go ga maa iri se, iri go ga gaakasinay ceeci kaŋ ga naŋ iri wane dirawo yaŋ kaŋ iri sambu, iri ma du ga to i me. Aciga beero dirawey kaŋ ra a go no. Wo-din banda, aciga beero, a gonda nufu boobo, boobo, boobo kaŋ ne ga go no jine kaŋ iri ga ka danga batama wo ra. Iri ga ka zama zagu banda no, iri wane sijiri sintina ne, mais sijiri boobo go no kaŋ iri ga te hã ka tuuyaŋ. Danga iri wane sanniizey, iri g'i say, kaŋ yaŋ daray, iri ga ba iri m'i bangandi. Iri g'i say borey se, iri ga borey hã, hayo wo ifo ka ci a maayo, hayo wo ifo ka ci a maayo. Da iri wane zaamaani goy-jinay maa tajey, i kulu iri ga ba iri ma barbata kulu ka te i boŋ iri wane sijiro wo se. Ay ga ay fondo koy Habibu, ay ga Sunna TV borey fondo do. Qur'ana wane fassara, wala man ga no boro tun ka to, goyo sintin wala a sintin wala goyo sintin wala? Wallahi, Qur'ana fassara din ra, lalle iri na silmaŋ kayna yaŋ te, kaŋ zama hay kulu goy wo-din ga te, iri na iri sintin, iri na silmaŋ kayna yaŋ te. Wo-din banda, iri na diraw te, dirawo din kaŋ iri te zama hay kulu kaŋ ra ni ga sintin, ni sintin nda bora kaŋ ni ga miila kaŋ i daŋ bora kulu jina alsilaamataray. Iri si kala laabu ra, laabu no kaŋ gonda ganji ganji, boro kulu da ni fonda, ni fonda. Wo-din se aciga wo-din ga gambey sambu, i koy kala iri wane baabo kaŋ ga haggoy da alsilaamataray wane sata kaŋ ci karanta. Iri koy ka di a wane sinjo do. Iri filla a se mo dirawey kaŋ ra aciga beero go. Lalle, a na iri kubay, kubayni hanno kulu dumi. A na borey zuga. Amma a cabe iri se kaŋ goy wo no, ba kulu goy no. A na go iri boŋ, iri bande kande sangu boŋ. Yaadin ga iri ga miila kay. Iri saabu se, iri saabu se. Iri ga ka yaŋ din bora ga kala ganda no ke wa ba. Aminu Gamsu Zungu ka ga wili, iri ga ne se sanniize bananta kaŋ kulu se, iri go ga bay mate kaŋ ga sohõ da, ay na minti fo da kayna, wala iri ga ba da sanniize bananta se jiro da, amma. To, madalla, ay ga wane ya fo suna ko bore da kuma da hayaŋey wo kaŋ ni go ga te iri se. Hala ba iri ga to sanniize bananta ra, iri ga tonton kayna te, aciga beero goy kaŋ yaŋ a te yaŋ ra, iri na tira boobo yaŋ hantum. A go no i ra, wo kaŋ se i ga ne kaamuusu kaŋ ga te iri ciina, iri go ga a hantum. Sanniizey kulu iri go ga ngey hantumo te, tira bambata, kaŋ borey ga bay nda dictionnaire, annasaara ciina ra. Laarabey ga ne a se mujallada, munji. Wo-din yaŋ kulu, wo-din no iri na a sintin. Wo-din banda, iri na tira boobo yaŋ te koyne ciina ga. A go no koyne laabaari tira, kaŋ ga beero feeri. Wo-din banda no iri ka ga fongu Qur'aana mo bare wo ga koyne iri ciina ga. Qur'aana mo, danga mate kaŋ ne jangay ɲa fo sina a da, Qur'aana hantumo goyey sintin. Iri na alfagey sambu nangu boobo yaŋ. Alfaga kulu gonda nangu kaŋ me i ne a se, ni ma bare iri se neewo me. A ga ci no, boro go no, i na boro yaŋ daŋ a se kaŋ i na hantum. Boro go no, alfago ne se no a ga hantum, boro mo alfago ne se no a ga hantum, boro mo alfago ne se no a ga hantum. Hantum kaŋ mo ga ciina biiri ize. Hantum kaŋ kulu ngey mo ga ciina biiri izey bay, alfagey mo ga fassara i se no iri wane ciina ga. Iri na alfagey sambu mo, jamey kulu dumey ra, borey kulu dumey go no. Zama i ga bay, akiidey ga fay-fay, amma a ga marga no din bora kulu mana du. Ne da kayna mo, da hantumo ban, i ga koy ka cabe bora kulu marganta se. Yaadin no koyne ga beero no borey ga ka kayandi ga windi, ga goyo din cabe borey se, ga goyo din i ga biniyaŋ da borey se kaŋ ga naŋ boro kaŋ gonda nga wano gaakasinay kaŋ a ga te, bora ga a te Qur'aana ciina ra. Manti mo Qur'aana hinne, hay kulu kaŋ iri wane addiina tirayaŋ no, d'Irkoy ba, ga beero ga no a ne kaŋ ga i kulu bare iri ciina ga, kaŋ ga naŋ borey ma hinfaani nd'a. To, iri ma ye ga ka iri wane réunion ga, Hajiya Maani Wande, ne sanniize bananta, hari kaŋ si to minti fo day, da ga cina zama iri ga cina se kala ga cuto. To, madalla. Ay sanni wo kaŋ ga ay ga ka day, ay ga raja goy teerey kaŋ ga te Sunna TV bora kulu, ay ga araŋ fondo kokoro gumo. Wo kaŋ iri ga ba day ka ci kaŋ a sinda wane, a sinda wane, borey ma kamba day care kamba ra. Zama borey ma goy wo te nga boŋ se, zama i ne ni kambe ɲun ka ŋwa, ni si ni se. Yaadin ga, tangamo me-a-me day, Ayneha boŋ day no iri go ga te. Nangu kulu kaŋ Ayneha boro go no, nangu kaŋ Ayneha ize go no, kulu a ma bay kaŋ wallaahi nga wo Ayneha day no. Iri ga di mo kaŋ borey kaŋ yaŋ go laabu waaney ra, kaŋ yaŋ go ga koy da ngey wandey, da wala borey kaŋ i ga koy kordoro i ga hiiji ngey ra. I ma ciina ci ngey zey se. Manti nango kaŋ ra ni go, manti nga no ni ga ni zey biiri ma toonandi nd'a. Ma ni ciina te ni zey se. Waato no ba i ga koy kordoro, ni ka fu, a si te zankey se boŋ haaw kulu. Day koy furo ngey wane ra, zama iri ga bora kulu fondo koy. Iri ma ye ga ay baabo ga, ba si din so ize mo, hay kaŋ miti miti ba i ma ci, iri ga ba iri ma ni ga, no na sanni ize bananta si iri wane ra. Sanni ize bananta day, ay go ga Suna TV borey fo no gumo gumo. Iri wane jine bora kaŋ ti Aminu Saali Gamsu, a na ceeyaŋo te borey se. Ceeyaŋo din kulu go ga jinde daŋ borey ma margan day. Ma di wane ci bora kulu no. Day day a margan ne no. Mate fiti ni margan ne no, mate boro fooyaŋ ni margan ne no, ni kabu hunkuna ni boŋ se, ni bino ma si te, ni boŋ bay ni boŋ se, me te ni, me no ni ba ni ma te, woone ga beera ni do, woone mo kala da gaakasinay. Borey kulu kaŋ go ga may iri se, i ma ci gaabey do gaakasinay, Irkoy ma iri gaakasinay, Irkoy ma naŋ borey kaŋ go ga ka iri bande, i ma bay kaŋ iri ma tun bayray hari fo ga iri se. Assalaamu alaykum. Mummuna Gaare. To, kaŋ tonton day ga ci iri wane, i ne, ni si bay nangu kaŋ ni go ga koy, ni bay nangu kaŋ ni go. Hay kulu kaŋ ni te, ni ya Ayneha day no, ni ya Ayneha boŋ day no ni go, ni si te annasaara. Ba kala day ga di iri ɲa-fo-sine, da bora na nga cawyaŋ kayna fo te, a ga barkate annasaara, ni ga a gar ba nga kwaara, a si Ayneha salaŋ. Sara, sara. Wo-din wo, ni ciina no ni go ga ye banda. Da ni laasaabu, ni jine borey me-a-me kaŋ na laabo wo may, i me-a-me no ga waani me ciine. A si ganji mo, annasaara sanno do haray i ga waani. I na laabo may. Yaadin ga, a mana hay kulu ganji ni se. Ni sanno din, ni burcintara no. Nga ga ci ni, nga ga ci ni aslo. To, ay ga hã borey ga, i ma haggoy da ngey wane sanno, da ngey wane naanu, kaŋ ay ga hã i ga te. Beeri koyne fo no ga ne, a ne, boro kulu kaŋ a si boro say, da nga wane ciina, to, kulu bora, a gonda gaabi, a ma to nangu kaŋ a ga ba. Zama al'ummey kulu kaŋ yaŋ iri di, i go ga hay fo nafa ngey boŋ se hunkuna, da ni koy guna ni ga gar kaŋ i ciiney din no i baawanandi, i ciiney no i no gaabi. Iri Irkoy Subhaanahu wa Taala wane yaŋ, a ma iri gaakasinay, amma iri ma te borey kaŋ ga bay ngey wo bayyaŋ no. Hunkuna day lokaci wo day ka to iri wane sijira wo a wane meyo ga kaŋ ti Zagubanda. Iri ga iri wane ɲa-fo-sine kulu marganta fo kaŋ ti iri wane jine bora Aminu Saali Gamsu Sugu nda a wane hirima kaŋ ti Ambassador Sirzu Gudu Warte ra. Yaadin mo no iri ɲumo Hajiya Amina Sayni kaŋ se i ga ne Maadi Wande. Da iri ɲa-fo-sino Mummuni Ali haray bana. Iri saabu.